Kota bai fule. Da roko. Boroko da'ö. U kala-kalai kena sodo. I ba tiba. Ra'u do u bato boroko. Mada ta roro ita fakese. Ai, sa tafalö rokomo. Ai, busai le. Ha? Busai akau rau go. Lagi. Ada kegiatan tata iwe. Fa bale boroko ita. Tati matala famanö-manö. Ati cocok. Daripada lalu. Daripada lalu. Cocok. Hadia kira-kira manö-manö zui da'a khö? So manö-manö hadia zui sawena usura. Lau, ada labu. Babe tau tau khöda ae. Lau li, haisa ia da awal. Manö-manö da'a? Ba'e faoma laosi. Lau, hewisa dania lua-luania da'a wa? Fahuhuosi bai khö ira meföna ba'e faoma laosi. Uda uwa asisi soba manö-manö. Fahuhuosi bai ira. Bai sa moza ma'ökhö. Lau. Manö-manö ira. Fao ira ta? Fao ira. Labu li. Io laosi khö ba'e. Lau. Hewisa na talau mokabu gae? Lau. Iyo ba'e ba lau ba laosi. Na, wali. Ba kata ai, da talau mokabu gae. Lau. Dula dideha khöra nono gae wa'i. Oh, ila, bosi kabu. Lalau mokabu gae. Laosi itanö khönia ba tane tou börö. Si biasa. Si biasa na tatanö gae. Lau. Ba'e ba itema itanö khönia. Tane tou hogu. Ba oto bali ba. Da'ö ba dödönia ba nanö gae bali. Da'ö zi sökhi ba dödönia. Lau, lö ila ba oto bali. Lö ila sa ba oto bali. Le ba dödönia khö da'ö. Lau li. Dödö iyo, te da si yawa börö ate zi bagania. Alio mowua dania ba dödönia. Lau. Dödö no awai latanö. Angawuli ira. Ara ino numalö ginötö. Mowua-wua gae mege no khöra. Lau. Iwa'ö ba'e khö laosi. Laosi. Arörö manö ita wöi, mi tatafaigi khöda gae. No ara sa me no ara. Lau. Mi tatafaigi khöda gae ua. Laosi, aduhu sa. Ni olifu ita. Olifu ita ge wanö, tatanö khöda gae sa. Lau. Mi tafaigi. Lau. Ndra lafaigi. Ana. Ndra lafatunö isi. Lawo ana. Mowua gae da'a. Lau. Iyo ba'e, da'ö ia na atulö wotanö. Mowua. Mowua. Khögu wo zowua da'ö. Lau. Iyo laosi, faigi ua bale. Me sane me ufaigi-faigi me tanö gae. Oto bali. Oto bali. Tane tou öbe'e hogu. Tane si yawa börö. Apa khöu da'a tane? Apa khöu tane da'a? Khögu wo zowua da'a. Ia, be tarörö ita ba da'ö, Bu. Kata tema ta'a, Bu. Kufanya sanani. Ne, kufanya sanani. Iyo laosi ba lau ba. Anöi khöda. Lö ila manö. Lö ila manö ba. Fasi bo'ö gusto gani. Bagi-bagi. Bagi-bagi. Iyo ba'e ba lau bali. Ube'e dania. Iya, wara, wa manö ya. Wara haya osi manga tenga ta'a khö. Lau. Ndrö irugi ba'e ba hogu. Ihalö ba isihoi. I'a. Baya ua. I'a. Iyo laosi, he ba'e. Ai, abalö fasi bo'ö guma'ifu sa'e. Fasi bo'ö gusara. Ilau bali. Ndra ifasibo sampai i'anö siwa. Ibesi toguli. Ibesi toguli. Iyo, alai ndra'ugö le ba'e. Uli da'a khö. Uli da'a khö. Arumani tenga so si drö obe'e guma'ifu. Iyo, baloi. Baloi bali. Obe'e usai da'ö. Lau. Ndrö ara ibalo-baloi laosi. Udah ki ahori mana? Ahori. Lau. Iyo laosi. Iyo. Lau. Me no ahori, alö be'egu. Kalau ukai. Kalau ukai tasa. Lau. Baku kutuni ua ana. Gai ku ngasa kai ya. Ba ore ai ba lö be'egu. Lö be'egu ngasa. Udah aku tutunia ba. Aku tutunia. Ba eta aku lö masi afari khö bole. Ayo laosi. Abönia ba. Abönia. Ndrö mofanö laosi ba itörö lala kabera. Möi tou ba'e no möi khönia sofanö laosi andrö samöi. Iya, berarti dugo ya. Dugo'ö ia. Ndrö fakhamö ira. Mangera-ngera laosi ulu. Bu lopo lö. Lopo lö ku khö ba'e da'a. Labu. Ndrö fahuo laosi mege no khö. Ba'e, ba'e. Ye so zabölö ami moroi ba gae da'ö nasa we ba'e. Datema talau mofanö-fanö atö. Doku-doku ya dato tene lö manö isa. Lö manö. Ro uila wa abölö sa ami si'ai. Lau. Ada khö laosi ba nörö-nörö nia me asese fanörö-nörö ia ba kabu. Oi ila lada. Lau, yo hebat tau. Oi, hebat tau. Ai nia tröba. Lö fadödrö ba da ai sai. Lau li. Ada khö ba'e ta agui so wolu-wolu ma'ifu. Ba börö fa lö ila ösa. Oi ila ösa göi. Lau, ibaya manö. Ibaya ia. Fana ia. Ana larugi nda lokabu. Bo lada saka soso. Saka soso yawa lada ba fönu hogu. Iyo laosi, ya'i gu zabölö ami. Da soyo da. Soyo. Bui sai. Terus ai ya iba. Aka soso da. Ada khö ba'e. Yo da ibaya ia. Ibaya ia. Tema ihalö wo ibasa dremonia ba ibe ba bawania. Ifuli halö ba idremo zui, ifuli ibe ba bawania. Doro. Woi doro. Ana taraso khönia sa'e aukhu lada. Tesa i'alui nidanö ba lö hadöi sahatö idanö khö da'ö. Lau. Udah nama kena ba fagohi ba tesa ilau ia. Tesa i doro bulu. Apa so idanö tane ba dalu, ba dalu kabu. Lau le. Laosi fayagu khö. Ihoke laosi. Ihoke laosi ba ma'iki ia. Yo, no. Doblo palu kutai. Iya ba ya ada ba'iki khö mate-mate ita tobo Iya, aukhu lada, alui dato nidanö. Alui yo nidanö. Iyo ya lö khö. Simanö ai. Simanö ia ai. Lau. Da'ö ia na sogö andrö ai. Mata fo mata bagi-bagi. Böi ha'ö tamanö. Böi ha'ö tamanö. Lawa isa me o Me no ila rasonia wa aukhu lada. Aia mana hayau ku sai. Aia manö hayau ku. Iyo ya lö khö, yo so nidanö ba dalu. Ya dani alui nidanö khö. Ila ti saya Rasoi khö. Simanö khönia ai na abölö lö angeraigö na böngö. Ina ya'ugö, ina manö ya'ugö zauri. Ba gae mege, foyo si. Foyo si, dra'o ba gae. Ba ulau balö ku khö da ku. Me no rasoi. Simanö we. Lua-lua no mege no ba'e mege no sa'ae. Te sai lau ia, sai baru. Te sai lau ia. Ba ibe fotu dödönia no mege no zalua khönia sa'ae. Ya, ya, saya te bali ba. Iya. Yo, berulang sekali. Lö ulangi sekali tö sa'ae. Aduh, ba. Da'ö maknanya manö-manö. Ya, da'ö. Iza manö-manö andre khö laosi ba ba'e. Tar so no. Oh, ila tione tayo. Lah. Ya, udah si mai tahu. Ba lau kan. Kisi-kisi da. Oke. Manö-manö da.